КӀиявго чи дица мекъи рикӀкӀула. Гьав чиясулги рикӀкӀула мекъи, далил абураб мах аллергия балев. Дов чиясулги рикӀкӀула далил, далил абулев довги рикӀкӀула. Далил букӀине ккола, амма далил Ибну ГӀабидиница хӀашиялда хъвалеб: «ЮтӀлабу минал мужтагьид». Мужтагьидасдасан тӀалаб гьабулеб жо далил. Пуд классалда бугеб ва мугӀалимасдани гуни цӀаличӀеб лъималда яги школалдаха букваргуни цӀаличӀеб лъималда дуро чӀехӀе-чӀехӀел, батӀа-батӀиял цинги жал цӀехоларев киниги. Далил букӀине ккола жо, ссылка букӀине ккола жо, жан ссылка гьечӀеб жо буго, документ гьечӀеб машина гӀадинасеб жо. Амма ссылка, нилъер ссылка щиб бугеб? Навави, Ибну ХӀажар, Рамли, гурищха, цингиха, ШафигӀи мазгьабалъул дурес щвезегӀан. ХӀанафиял ругони Ибну ГӀабидин, Мулла ГӀали Къари, мухӀаддис гьеце цогидал. Имам АхӀмадил бусанани Ибну Къайим Жавзиясги Ибну Таймияцаги ижтигьадул мутӀлакъали дагӀба бачӀо. Гьеб амуна Германиялъул ха, ав камин сахӀатихъ балавли, дуе рагӀичӀо дун кӀалъадул мах. Германиялъул, цинги дова хӀалтӀулев сирицас абуна, гӀараб каналалдасан икъраялдасан бачӀараб маха суал Саудиялъул гӀалимчиясе. Жиб-жиб жоялда нахъа дос абулан: «Къалал гӀулама, къалал гӀулама, къалал гӀулама, къалал гӀулама, къала Ибну Таймият, къала Ибну Къайим Жавзи». Дов гӀарабас кьун досе цӀакъав жаваб. Дуцайила тӀукӀа тарихха чи гьечӀо гӀадин абулгила: «Къала Ибну Таймият, къала Ибну Жавзи, къала Ибну Таймият, къала Ибну Жавзи». Жо дор даргӀалда, жи вугила даргӀалда, гӀемерал гӀалимзаби ругила, Ибну Салахь вугила, Навави вугила, цуц дуца гъозу царгу щел рехсулар. Гье, кӀиго чиясда ад исламалъул тарих баларо, 700-800 суналъ нахъ рачӀарал. Баларо. 700-800 суналъ цебе щиб абулеб? Анкьу-минкьу этажги секциялъул биххун, ичӀабиле, анцӀабиле секциялда чи зуду чӀулуе? Кидацин чӀулар. Ибну Таймиятие дарс цӀаларав чи ал-Имаму Навави. Гьединго цогизе дарс цӀаларав чи ал-Имаму Навави. Долги нахъе хъван, кӀиго чи, кӀиго чи, кидаго баккизабули кӀиго гӀучӀ буго. БитӀун букӀулебила, тӀукӀа тарихха чи гьечӀо гӀадинан. Дица какун гуро абулев вугеб. Гьелда абула дов тагӀассубин амха. Дица гьаб рахъалаги гьабула, дун жакъа тӀукӀачӀо ал-Имаму Гъазали, ал-Имаму Гъазали, ал-Имаму Гъазали. БитӀун букӀуларо. Ал-Имаму Гъазалиги вуго, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиги вуго, Мулла ГӀали Къариги вуго, гьединго цогидалги руго, Ибну Нужеймги вуго. Цинги, гьа, азарго батӀиялъул тарихалда жаниха. Гьеб буго, вацал, нилъеда лъазе кколеб.